Ci risponde al telefono, vedi cu è. Ah, pronto? Vedi, vedi, vedi. Casa di Natale Calarco? Sì. Ui, dumani ci cu è? Come? Dumani ci cu è? Chi parla? Eh, ma dici, ci cu parla? Angelo. Angelo, Angelo! Angelo, Angelo, aveva la palomma che vola. Io sono, io sono la mamma, sì, sì, sì. Sì, chi è la mamma? Eh sì, la mamma, io sono papà. Ti congedasti? Sono congedato. Beh, ci ha detto che subito aveva a fare un fidanzamento ufficiale. Dicilo, forza, sì, sì, forza. Ora, ora io ti passo, ok, figliola, sì, sì. Aspetta, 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 aspetta. Voglio domandare se a mia mi chiama papà. Mi chiama mamma. Eh, ma io, aspetta, aspetta. Oh, sono il capo della famiglia. Oh. Pronto? Ciao Anciolino, ciao! Sì, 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 io sono Natale Calarco, sono il padre di tutta la famiglia e vidi chi nui semu all'antica, chistu mettitillu 'nta testa. Passimillo! Oh! Non fare come primo ieri, va, che fu una cosa, sta mutare, ah? Passimillo! Eh, ora, ora, ma sta, ah sì, non vedo l'ora per ne conosci, ma sì, io non vedo minuto. Ma mi chiamava, mamma mia, che sugnu cuntenti! Aspetta, aspetta, non curri! Angeluzzu, Angeluzzu, senti, vistu chi tu congedasti, scinni subitu ccà, perché avevamo a stabilire un giorno di fidanzamentu ufficiali. Capisti? Sì. Ah, sì. Mi dissi va bene, mi mandava pure un bacio. Che differenza che c'è fra chistu e chiddu? Ma sì. Pronto? Topolino mio? Topolino. Ma certo che sono la tua micetta. Ma scusa, ma fra topolini e micetti non c'è sempri sciarra, ah? Non è che cominciano io. Falli parrari. Falli parrari. Eh, ma che stanno dicendo? Ah, falli parrari. Falli parrari. Falli parrari. Ma che stanno, manco parra, ma che sta dicendo? Dove... Ma certo, Topolino mio! Uh, si sbloccaru, si sbloccaru! Sì, sì. Ma non vedo l'ora di vederti, sì. Topolone! Topolone ingrassau! Chi sunnu zuccarati! E fallu parrari, fallu parrari! Va bene, salutami la mamma, sì, sì, papà e la zia. E la zia, sì, sì. Ma sì, che bello! Tu mai mi dicisti micetta. Ah, mai micetta, ma perché tu mi chiamasti mai Topolone? Ma finiscila! Tanto la sera sono qua e non vedo l'ora di conoscere a voi altri. Ma com'è che capivo tutte cose senza parrari? Muta! Quando due sono innamorati, si capiscono a lampo, eh! Eh, a lampo! Noi non ne capiamo manco chi suona! Mamma, sta per arrivare anche il mio momento! L'amore! Veni qua, gioia! L'amore! L'amore! E ferma tutto! La pioggia! La pioggia! Il fuoco! Il fuoco! Il vento! Il vento! Speriamo che per me non è un tormento!